Staro gwardyjo. Jedyn mōj kamrat ôznojmiōł mi dzisiej ô zwidnioku, iże umar Lech Wałęsa. Niy było to dlō mie miłe, no ale przecã na kożdego przidzie jego czas. To blank przirodzōne, chocia bywo lecykedy mierzkie i boleściwe. Ôbadołech, badnōłech gynał wszysko w internecu i nikajech takij informacyje niy znod. Glingnōłech do tego mojigo kamrata i spytołech ci go, skany ôn to wiy. Stary Erwin mi to pedzioł, wyznōł kamrat. Tak prowdy prowdōm to jo niy znōm, niy miarkuja żodnego starego Erwina, tōż tyż starołech sie gynał wybadać ô te kamratowe zdrzōdło informacyjōw. A rzeknij ty mi ino, fto to je tyn stary Erwin? No, miarkujesz, to ta naszo garda, naszo staro gwardyjo. Cożeś ty pedzioł? Jako staro gwardyjo, jako staro garda? Staro gwardyjo, staro garda nigdy przecã sie niy myli, niy blyndzi, ôdpedzioł mi tyn kamrat. Bez jakiś ôkamżik pomedikowałech i spōmnioł mi sie taki kōnsek ze Szmiry Charlesa Bukowskigo. Zanim Wałęsa, wypedziołech, z mortwych stanie, to bydzie ci ôn drugim po Łazarzu chopym, ftorymu przijdzie kipnōńć dwa razy. Mōj kamrat lachnōł sie szczyrze, czyście, zatym jego rechot nabroł farby deczko nerwowyj, a na ôstatku to przecã ci iptowato, kej ta staro gwardyjo tyż poradzi sie ôchybić, prowda? Ojgyn z Pniokōw.